Alhamdulillah wa syukurillah, owoluwo lo watotiya debo ma lo'otapu ijini. Mohalipa lipu botiya, ma mokawuli molo'iya. Dabo tomuloolo, amiyatotiya dipo mokawuli molo'iya, amiyatotiya debo pomulolo ma'apu, ma'apu po'odaata. Wolo-wolo lo'iya meyalo adati molilimbata, tu'udu amiyatotiya bo donggo manusia biasa. Donggo daata u olipata, mayi moharapu potuhata to tahu lo ito basarata. Wonu ito basarata yilabo huidu mowali data, mongopulu tanggapa. Lo Eya ta kawasa. Ma'apu mongotiyamo, ma'apu mongoubato, ma'apu mongowutato, dipo bolo olingangato, yilohima lo hulato, amiyatiya donggo lopanapato, donggo loluwa lo'ato, lima bolo lapato, dipo bolo pongogato, dila olo u ma lomutu mayi pangato, toto ma bohe panggu-panggulato, de'uwito ma meyilapato, to talu lo mongowutato. Tomayi lumamayi, lotahuda mayi, lotahuli mayi monto mongotiyamanto mayi, monto mongotiyombunto mayi. Tolo'iya-lo'iya u ma pilo'akajiya lo keluarga u yitentiya, lowali tuwango rahasia ma pilopobayahe lamiyatotiya to jamu to sa'ati botiya. To hiyanga botiya, to olamiyatotiya, ma me ilijinalo ma momu'ata mola, wolo mokawu-kawuli mola, uduluwa lo adati ma odutu bayahe ode dalalo to sa'ati botiya. De'uwitoyito payu duluwo limo ma lodede'embio to batanga yiliyilo rukunu helu limo, ma lopidu-piduto lo rukunu mopulo wawu tolu to batanga bolu-bolu. Ma titela adati lo mongotiyombu mulo-mulo ma helemulo. Adati lo tonggota bolong pilopotutu hila bala bota to dulo tonggota. Adati lo huliya, to tauwa to huliya dipo ta lobobo-boliya ma hidudutaliya. Adati lo lahuwa, to huliya to tauwa dipo ta lobobo-bohuwa ma hidudu'a hipakuwa. Ma hiyunggile hidilita tali ito himola hipopo'ayita, ma hidilita hiyunggila tali ito lo hipopolembinga, ma lapato dilitiyo ma'o, tali ito bolo pohuli ma'o. To'u lo adati lo Limutu Hulontalo, ma medilo tangga-tanggalo, ma lo'otanggalalo, uhata utalalo, dahayi bolo ma'awalo, bolo ma'awalo, dua lo ngopanggalo. Adati lo Hulontalo Limutu, ma me hilantalo otutu, utalanto otutu, dahayi bolo moputu, bolo loputu. Adati lo mongotiyombu mulo-mulo. Adati lo mongotiyombu mulo, mongotiyombu mulo, monto mulo ya huto mala pipiduto, lo bibulo luto. Didu boli, didu boli-boliya, wonu boli-boliya, ohala lo taliya, wonu boli-boliya, lo tauliyo ma'awalo lipu ju mobunggalo. Omo boliyo ma eto, to'u woluwo lo ongongala'a ta bitendiya, to ulango tuhulango bo donggo hulunggaya, bo donggo humaya, ma to bayahe botiya, ma ulu ma lowali tuwewu, ulu lowali ma lowali muwale. Ma hadiri lipu wawu buto'o, rumali mota to hulo'o lo keluarga helumo. To'u woluwo lo ongongala'a ta yimbi-yimbiya wolo ito mongotiyamanto. Dabo tapi sakamela mongotiyombu mutololo, bo tapi sakamela lo bu'u wawu adati, wawu adati lo buto'o Allahu Ta'ala. Ma ututiya lo tuhile hula-hulalinga, ya hutatatinga, ya anti-antinga, ya ato meyalo langga-langgata. De'uwolo adati, wawu adati u Allahu Ta'ala ma lebe u baya-bayahe to sa'ati botiya, to mongotiyombu mulo-mulo, debo ma dilutuwa lo tanggulo, wolo u ma tala-tala hulayo mola, ama-amalo tonggu, kati, maharu, tutu lo polidulu, buluwa lo umonu, bunggalo, luwalo, dilolo, wolo atu alu-atu helo alanguluwo pate lo tohe, ma ututiyo adati u puluwo tolo akasi, to batanga pasi-pasi to olanto jama'ati. De'uwolo adati wawu adati ma lebe u baya-bayahe to sa'ati botiya, wonu pongilalowaliyo, pongilalowaliyo, taratibu buto'iyo, adati pasiliyo, tiludu palamaliyo. De'uwolo adati, wawu adati lo buto'o Allahu Ta'ala, lalu tulu pilandayanga dayango, dabo mayi labatutu ilolanggatiyo, dila pakapota dila mundu-mundu, dabo mayi labatutu ilo'uda'a ilo'uda'iyo, to'u woluwo ilolanggatiyo, ilobuhetiyo, ilo'uda'iyo, lima to ilalowa to bayaliyo. To'u woluwo adati yinggilo yilantalo, lowali pohutu to lipunto Limutu Hulontalo, ma melo tanggulalo, hiyanga botiya donggolo po'ilalo, melo ma'o ode uliyalo, wonu ma'o ode uliyalo, ma'o ode ulitolo, ta'ubiyo ma hu'olo, ma tanggu-tanggulolo, wonu ma potolimolo. Alhamdulillah wa syukurillah. Bismillah, watotiya molumula molo'iya, to bili lo abatiya, to